Lao ne cesse d'évoluer depuis 2008, peux-tu nous en parler ? Nou té plito konsantré romans maloya à une époque. Nou tourn anou in ti pé, nou mèt in ti pé in ti grin blues, in ti grin funk. La, apré, avèk lé nouvo morso ki sa arivé, na in ti pé de rock, na in vals, anfin, nou kontinié d'évolué, le tèks i rès inportan é nou éséy trouvé ankor é dot anbians mizikal pou éséy de mèt in ti pé an valèr se bann tèks-la. Pi la, nou vien de rekrité Marine à l'accordéon épi Eric à la contrebasse. Donk, du kou, i amèn ankor dot koulèr, i amèn ankor in ot délir, i amèn dot zafèr é, ben, lé super. Kontinié d'évolué. Tu as choisi de jouer de la musique créole, mais non traditionnelle. Pourquoi ? Ben, moin, konm mi di aou, mon parkour i fé ke ma grandi in bout de tan an Frans, ma revni isi. Donk, moin na in koté atashé o tradisionèl, mé mi di osi, mi vé rès, èt fidèl a moin-mèm. Moin lé ankré dan le tradisionèl, mé moin lé tèlman ouvèr osi, hein, sur le monde en général, sur les expériences que moin la u dan le pasé é konpani. Du kou, mi di aou, si mi fé la mizik ki kol amoin in pé a la po, mé mi pé pa fèr du tradisionèl parske ma pa vréman bingné dan le tradisionèl é ma anvi de fèr ot shoz. Mi trouv ke èt kréol, sé pa zis pèrpétié la tradision, hein. Mi di aou, mi pans ke léspri mèm kréol, sé mélanzé, sé métisé, é sé in afèr lé touzour an mouvman, koi. É mi di aou, mi pans nout mizik i sinboliz bien se zafèr-la, parske li an mouvman, li lé mélanzé, li lé métisé. É mi di aou, mi èm le tradisionèl, mé mi trouv ke le tradisionèl i sa pa asé loin, entre guillemets, dan léspri de métisaz, dan léspri mèm de la kréolité, entre guillemets, konm moin mi resan ali, an tou ka. On a l'impression que Lao sur scène, c'est aussi l'expression scénique quand on te voit bouger. Ba, mi pans la, ba, Lao, c'est un petit peu les deux, quoi. Mi di aou, moin na une façon de vivre la musique avec beaucoup d'énergie. Avec Michael, li té in ti pé pli tanpéré, la, li, anfin, li la kit anou, mé mi di aou, li té plito axé sur le texte. Moin osi, mi èm bien les textes, mé konm moin na in rapor a la mizik in pé fizik, entre guillemets, mi di aou, ma tandans a éséyé de viv ali plénman avèk mon kor, koi. Mé mi di aou, le texte lé inportan, mi di aou, bon, défoi, dan les lives, ou voi dé pasaz in ti pé ritmé, ou mi mèt in bon pé lénerzi, pi na dot morso trè kalm, ou va voir moin trè, trè kalm, trè pozé. Mi di aou, an fonksion de la mizik, sak li dégaz, bin, moin, mi viv ali konmsa, mé sé pa le but spésialman de déliré ou de, kan la mizik i port in énerzi, ba, natirèlman, fizikman, ou anvi de viv ali, é kan ou lé plito axé sur in trik in pé pozé, kalm, le texte, ba, ou kalm aou, épi ou di out zafèr trankilman, koi. Nou éséy navigué entre ces deux trucs-là, koi. Quelle sera l'actu de ce nouveau Lao pour 2013 ? Ba, l'actu, sé in nouvo dépar parske, bin, déza, nou na dé nouvo arivan, na Michael la kit anou, donk le tan de remanié, retrouv in bon armoni, in bon koérans ant nou. É nou anvi de fèr dé nouvo morso, donk i fo nou pran le tan de trouv dé bon aranzman sur les nouvo morso. Donk nou va éséy, koman dir, lobzéktif pou linstan, sé de zoué in ti pé dan l'ouès é le nor, dé plas ousa nou la in ti pé moin zoué avan. É an atandan, anfin, nou va zoué in ti pé nout ansien répèrtoir. An atandan, nou prépar in ti pé le bann nouvo morso. É mi éspèr a la fin de l'ané, nou va fèr in rézidans é nou va mèt an sèn in nouvo spéktak. É lobzéktif sré apré de bouzé an métropol ou an Europ, anfin, a lékstérièr pou fèr in ti tourné an zouin, zuiyé 2014, si Dieu le veut bien. Merci au groupe Lao de nous avoir fait partager leur musique et vous pourrez découvrir dès mardi l'artiste de la semaine prochaine dans les pages de notre partenaire.